Drei ta nao kơ boh hră tal 8, boh hră tal 8 kơnung djuai ana ta lĕ boh hră Đ. Ta čiăng mơ̆n ta jih jang ƀing ayŏng adơi, lĕ ƀing ayŏng adơi ta pô, anăn ta pô, ta răk tui boh hră kơnung djuai ana ta, leh đăm ƀing ta wơr, tơdah ta wơr, ƀu mâo pô ta lĕ blar ôh. Anăn ñu brơi kơ jih jang ta tă blar, pơtŭ ta thâo ta blar, pơtŭ tơlơi mĭn ta. Tơdah Ơi Adai brơi kơ ta mâo tơlơi čoh rai ta bi mguôp, leh ta ksem lăng tui, djơ̆ tui anăn ta mă, ta mă djă pioh, leh anăn brơi kơ ană tơčô hrăm. Anăn yơh ƀu mâo tơlơi ƀăng ƀu thâo, pô dih ƀu thâo mâo snăn. Brơi ta mâo sa pran jua. Nik tơlơi mĭn ih, nik tơlơi mĭn kâo, nik tơlơi mĭn anăn leh ta mguôp. Anăn yơh ƀiădah ta mblang tui blua blua hrup đơi, ta ƀu thâo tơlơi blua blua hrup đơi. English lĕ verb, noun, adverb, adjective, ta ƀu thâo, anăn ta ƀu thâo. Anăn hrup đơi anăn. Anăn yơh, tơdah kâo nao pơanăp anăn ñu mâo verb, adjective, mâo tơlơi subject, leh ñu mâo object, hrup anăn nah. Anăn yơh ta čiăng kơ jih jang ayŏng adơi ta, ta hrăm tui, leh anăn lĕ boh hră tal 8 lĕ boh hră Đ, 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 ƀing adơi, Đ, tơlah tơlơi đĭ, leh tơ ƀŏng tơ anei ha, yơh tơlơi anăn tơm dih anăn, jing anăn tơ ƀŏng tơlơi ta hư Đ. Anăn yơh, tơ yơ̆ng ƀai tơ ƀŏng tơ đăm hĕk, đăm anăn, ta rit, ta răk tui, Đ, Đ. Jing anăn boh hră ta lĕ, boh hră anei lĕ boh hră tal 8. Anăn ta čiăng kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn sang ta răk tui, kiăng kơ ta hrăm, leh anăn brơi ta hơdor, ta djă pioh, anăn yơh, leh anăn nao nao, leh kâo kiăng kơ ta lĕ bi bang, yua anăn ta hơdor boh hră ta pô, anăn ta pô, huĭ kơ luč, huĭ kơ ta lĕ, ană tơčô čĕ ta dơi ƀu thâo, anăn yơh, Đ, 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 jing Đ anăn lĕ, tơlah tơlơi đĭ, leh tơ ƀŏng tơ đăm hĕk Đ, anăn ta pơtlưh anăn, Đ, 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 anăn yơh, ƀing ayŏng adơi. Anăn kâo mñă bi dơ̆ng, ayŏng adơi, tơdah ta lĕ, jơlan mâo mjing, jơlan kâo mjing. Dah ƀing ayŏng adơi ta pô ta gŭm djru, ta gŭm djru hrŏm mbĭt, ta mŭt hrŏm mbĭt, ta ră ruai hrŏm mbĭt, leh ta răk hrŏm mbĭt, leh ta ksem lăng hrŏm mbĭt, leh tơdah Ơi Adai brơi kơ ta mâo tơlơi myun pơanăp, leh tơdah hlơi pô ksem, hlơi pô ta lĕ hrăm, pô đăng ký hrŏm mbĭt, pơanăp lĕ, dưi ta lĕ, dưi ta lông lăng, dưi ta pơmĭn djơ̆ anăn, ta dưi truh kơ ngă nai mơ̆n, amâo kơt kĭt ôh, bruă anăn ta ƀu mâo lĕ, kơ kŏng yua kơ boh hră ta pô lĕ, ta hrăm mă, ta tui lĕ, yua kơ ta hrăm, ta hrăm boh hră Yuăn, ta hrăm boh anăn. Samơ̆ kâo anăn hrăm lĕ, ta boh hră Yuăn lĕ, yua English lĕ very bad yơh. Ƀu thâo ôh, jing ta lĕ, kơt ƀu thâo, đŏk ƀu thâo, anăn ƀu thâo. Samơ̆ anăn Yuăn lĕ danh từ, tính từ, vị ngữ, trạng ngữ, chủ ngữ, kâo ƀu thâo ôh. Jing hrơi anei anăn kâo gĭr hrăm English, samơ̆ English anăn kâo čơpă plai bĕ, čơƀuh bĕ, samơ̆ yua kơ ta gĭr. Anăn kâo čang hmang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi plơi pla ta mŭt hrŏm mbĭt, leh ta pơkra wĭt boh hră ta pô, mơar ta pô. Boh hră anei ta ƀu mâo yua sa boh hră tơlơi Jrai, mâo yua sa hră Bahnar, Êđê, tlâo anei ta pơgŭp nao hrŏm mbĭt, ƀing adơi, anăn yơh kâo ƀing adơi ta mŭt pô. Lŏ kơ tơhnal tuč, ta kơ răk tui, ƀing ta kơ răk, ƀing ta răk tui. Leh ta ƀŏng ta đăm ta ha anei ôh, leh đăm yač ôh. Leh tơlah tơlơi đĭ, leh ta krŭn wa mơ̆ dih, Đ, Đ, yơh tơlơi. Kđap, kđap, anăn lah kđap, leh anăn tơlơi anăn đĭng djŭp, leh anăn đĭng ê, ƀiădah tơlơi đĭ čư̆, đĭ, đĭ, yơh tơlơi kđăl lŏ kơ đĭ, leh anăn tơlơi anăn, anăn ƀing adơi. Anăn yơh đĭng, ƀing adơi, anăn yơh, mni kơ jih jang ƀing adơi, tŭm anăn yơh.